Habis mi tu uang yang kemarin, nah. Sudah mi juga saya kirimkan anakmu untuk pembayaran uang sekolahnya. Ih, masa habis mi? Perasaan baru ji kemarin. Weh, perempuan ka ini. Bukan cuma anakmu yang punya kebutuhan. Saya juga ada ji kebutuhanku yang mau kubeli. Masa mako. Kau itu kalau bicara uang, begitu mi sede gayamu. Ndak mengerti ko sama keadaanta. Makanya dikasih tahu ko, supaya mengerti ko juga. Ayo, sok, silakan. Iya, terima kasih, Dik. Sama-sama. Saya udah lama di Jakarta, kurang lebih 10 tahun lah. Jakarta itu nggak kejam. Nggak seperti yang kamu pikirin kok. Selama kamu masih ada kemampuan untuk bekerja, saya pikir kamu bisa bertahan di sana. Saya kan baru mau ke sana. Makanya sebelum ke sana ka, saya tanya-tanya ki dulu, supaya saya ada gambaran bagaimana keadaan di sana. Man, gini, Man. Rezeki itu udah ada yang ngatur. Allah itu kasih rezeki buat kita secara nggak disangka-sangka. Kalau kamu yakin rezeki kamu ada di sana, jemputlah, Man. Iya, tekadku sudah bulat mi. Mohon doanya saja, semoga saya dapat apa yang saya cari di sana. Pasti, Man. Kalau itu pasti aku doain. Saya doain kamu sukses di sana. Oke mi pade. Kalau begitu, terima kasih. Berangkat maka. Oke, Man. Hati-hati di sana, ya. Iya. Sukses ya, Man, ya. Semangat. Anak muda. Pikirnya merantau itu enak. Jakarta itu kadang bersahabat, kadang juga enggak. Eh, Firman! Sini ko. Mau ke mana? Bawa ransel kayak pendekar. Malam ini toh, mau ka ke Jakarta. Rencana ka mau pergi merantau di sana. Kau tahu mi juga toh, bagaimana kehidupanku di sini. Harus ka rubah hidupnya keluargaku. Tidak mungkin mamaku yang mau tanggung semuanya. Bah, mengerti ja, Cak. Bagus mi itu, ada niatmu untuk berubah. Kapal laut, Cak. Ini ada mi tiketku. Tapi ndak ada peganganku ini kalau sampai maka di sana. Siapa tahu kau bisa bantu ka. Begitu. Tunggu pae di sini, nah. Saya tanya dulu mama, nah. Sempat masih ada pegangannya. Oke, saudara. Iya. Makasih, nah. Mak, dengar sai ka dulu. Ah, apa kah? Orang nonton, ih. Masih ada ji kita simpan uangta toh? Uang apa? Shh, jangan kita terlalu ribut. Ada tau Firman di luar. Ndak enak ki kalau dengar ki. Kenapa Firman? Itu mi mau saya tanya ki. Ini Firman kodong mau pergi merantau, tapi kurang ki uangna. Terus, apa hubungannya sama kita? Jangko bilang mau pinjam uang, nah. Edede, Mak. Ndak kita ingat dulu kah? Waktu mau masuk sekolah anakta, siapa yang bantu ki kalau bukan dia? Ini deh. Orang itu kalau membantu ikhlas, masa mau diingat-ingat terus? Nah, masih ada ji saya lihat tadi kita simpan di lemarita toh. Sudah mi kukasih tau tadi toh. Sudah mi kukirimkan anakmu. Di mana mau ambil uang? Nah, baru-baru sudah kucek ini di lemarita, masih ada kita simpan. Saya kasih mi itu di? Coba mi. Kalau kau ambil itu uang, ada mi nu lihat. Tong pi merantau baru tidak ada uangna. Kalau kau kasih itu uang, mulai malam ini cerai maki. Firman! Mana ko? Firman! Hoi! Firman, kenapa pergi ko? Ini uangnya, ada mi saya bawakan ko. Tidak enak ka sama istrimu. Adede, jangan mi kau pikir itu. Ambil mi ini uang, kau lebih butuh. Makasih pade. Iyo. Sukses ko. Amin. Pergi ma pade, nah. Iyo. Semoga kau dapat apa yang kau cari di sana. Amin. Kenapa pulang ko? Malam mi, Mak, mau tidur. Mulai malam ini, di luar mako tidur. Deh, kodong. Malam Jumat ini, Mak. Malam Jumat, malam Jumat. Itu otakmu kalau malam Jumat cepat sekali. Kalau pergi sholat Jumat, paling malas. Deh, deh, deh. Belum pa lagi ganti baju ini, Mak. Ambil mi itu bajunu. Pergi mako sama temannu. Deh, tegata kodong, Mak. Ma, buka sai. Mana ka lagi bermalam ini? Sungguh. Ma, malam Jumat, eh. Permisi, Pak. Ini ada beberapa berkas yang harus ditandatangani, dan proyek yang kemarin itu kita jadi kerja sama, Pak. Bagus. Terima kasih. Oh ya, Jeff. Rapat internal kita hari ini tunda dulu ya. Oh, iya, Pak. Saya rencana mau ke Makassar. Terus tolong atur jadwal keberangkatan saya ya. Oh, iya, Pak. Baik, Pak, ya, kalau begitu saya balik dulu, Pak, ya. Baik. Terima kasih atas kesempatannya. Oke. Sorry nih, Bos, terlambat kujemput. Soalnya macet di jalan. Tidak apa-apa ji. Yang penting kau jemput ka toh. Jadi, bagaimana kabarmu? Ya, alhamdulillah, baik-baik ji. Alhamdulillah. Berhenti ko dulu. Eh, kenapa, Bos? Pokoknya berhenti mako saja dulu depan sini. Oh, iya. Oh, iya, siap, siap. Ramli! Ramli! Kau, Firman, dari mana ko? Saya kira di Jakarta ko. Eh, di sana maki bicara deh, hujan. Iya pade, ayo. Ayo, weh. Dari mana ko? Lamanya, weh. Berubahnya penampilanmu sekarang deh. Pakai jas mi. Ramli, kenapa jadi begini ko? Sebenarnya, Firman, waktumu pergi, cerai maka sama istriku. Terus diusir ka juga dari rumahnya. Jadi begini maka sekarang. Gara-gara saya mi ini, sampai kau begini. Nda ji, Cak. Jangko salahkan dirimu. Bukan salahmu ini. Saya anggap ini takdir ji. Ramli, ini kunci mobil. Ambil mi. Lama mi saya sudah niatkan ini. Ih, apa ini? Jangan mi kau pikir itu. Lewat mi. Bahagia maka sekarang lihat ko begini. Akhirnya dapat mi yang kau cari. Oke pade. Kalau kau tidak terima ini, ikut tongko sama saya ke Jakarta. Sama-sama tinggal di sana. Kau ini saudaraku. Halo, Wan. Bawa mobil ke sini, nah. Iya, yang tadi di depan. Oh iya, siap, siap. Ramli, ayo, ada mi mobil. Siapa mobil itu? Mobilku mi itu. Enggak. Saya dulu ambil baru pulang. Jangan. Ayo. Hah? Ikut mako.